Tapu alikiman anga lukuman fu Lutu Media, tide tina 7 dei fu a tinmun fu baka yali a 2024. U si wan video e paati na a social media taki den sutu wan man anga wan uman. Yo, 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 yo. Kowli bigin, kowli bigin. I seefi e si san e pasa ya. A meisje di be kii a pikin anga a man. A nownow den sutu en anga a man fi en ya, a nownow de. Dus da problème. Ok. Ya man, mi e taigi i, baala. Ai, u á sabi efu den sama dede. Ai, ma u yee a problème grave. Ya man. Yee, den man fu Kowli bigin. Nownow a ya mi de. Ok. Wi Lutu Media seefi meke ala en moiti taanga taanga fu go si anga yee san pasa, go moo faawe. U aliki wan fu den sama di be de ya so, den pikin di be de ya so, kon yee san den o taigi wi. Den meisje di, den tu tweeling. Ok. Di abi a pikin. Di abi a pikin anga a test. Ne a mi mma anga mi gaan sisa si de, anga den tu pikin. Ne den kon a u tapu, den pasa a baka, ne den kon a u tapu. Ne den taki, o, so den a so e tyai, da u kii sama pikin. Ne a so, ne fu den kaa kon a sa, a tiki ma. Yee, fu mi mma. Ne a so den bigin meke faya faya anga elkaar, ne a so u bigin lon. A taa wan, fu mi mma anga a tiki a so. Ne baka ten te u e lon, ala u e lon, mi mma e lon kon a ini a osu ini, e lon kon a ini a osu ini. A meisje anga a tiki ne en baka e kon fu te a ini a dyali ini. Pe mi mma lon go a ini a osu ini, mi sa te baka te a kon pasa go a ini a osu ini, bika den be lon a mi mma baka go a ini a osu ini. Ne a ini a osu ini, mi á sa san pasa, bika mi be lon kon tan ape, baka di den go a ini a osu, bika mi be lon kon a ini a osu ini. Est-ce qu'il y a des enfants ici qui étaient dans la maison au moment des faits ? Toi, tu étais là ? Toi, t'étais là ? Après, t'es rentré ? Ok. Alors, après, tu es rentré après ? Oui. Ok, est-ce que tu as ramassé, t'as vu un cutter ? C'était qu'un cutter ? A ini a video, di a meisje e taki, kande u á yee seefi bun, ma a video di paati taki den sutu a man anga a meisje di be kii a pikin, wi Lutu Media seefi kon na pe a sani pasa, nownow a so e taigi wi anga san e taki na a video, a ná a seefi sani seefi seefi seefi. Bika a ini san den taigi wi ya so, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, na u e kisi fu yee taki na a mma fu a meisje den sutu anga wan, den piiti anga wan cutter.